Jebak taun 2013 na'o, jebak To'i temukua je. Lok rayo kileak, magea yuk Romlah, sempel kalau nam sempelang caci ne biak 2 juta. Kero bak To'i si bi ngebel ta ceri kabar ne. Hoi kak, gen kabar kumu? Kero coa na belek noi rayo bi sudo tulok do ni uku kabar nadeak pemberita. Ame coa na belek, ngirim. Kero nio? Kerjo ne na'o, coa de pakei ngirim. Yo To'i de nulang ku mak de, coa kalau ku bukan idup ne dah. Uku pulem sa caci melahir uku. Kero ne dio? Nipe kumu yo? Bogo ah, madeak carai-carai, carai pokoi ngirim caci, carai jano kumu? Samim sa jano, sa semuat, malaikat Israel. Ngabut ngaboi ku palang. Nunau carai coa pakei ngirim nye. Kontrakan bi cigai bayar de, umeak bi era de bi nusir tun uku bi ji, umeak bi nyai uku ye ah. Sotot bulen masak ne coa mampu bayar. Selek ku matui, ku selek boga tun madeak. Ngirim ba. To'i de bajau ne degal melacek gede ya. Nanyo ku mak ye nak talang de. Nih. Kero model dio luak datu? Kalau mak yuk Romlah kulo, cicak ne rayo kan. Dak olok minjem caci. Woi. Mak To'i. Menon bu Yosep. Lok berayo ngen kumu je, Pak. Oi, pade. Rayo dah nye doso ngen ku je. Oh, iya dah. Lok menipu ko cerita ni. Ku kulo, do'o lok ku madeak, amen ade doso ku selamo yo ngen ko, tulung ko mok, ko dah utang. Lok temu pilo madeak do do. Gilo. Jangan ketawa. Gemuk vitamin dau ya. Puput tu si. Hoi, Leli. Oi, do'o. Kan aku cerita ni seminggo, nite nung ngirim cak. Adio ba ku lok cerita ni. Oh, getoi. Bagus si mutak ba ko mabuk. Coa si muta dio bodoh dio matai ku tong tiu ku tegura. Jauh conge jatuh. Kero cerito nu yo? Honi uku sani gemit. Ko ngirim caci untuk mano ya cak? Labi transfer ku si madeak mapeak rau ketlah, coa si mapeak uku. Ya Allah, keleak uku jah awei cak tu ni ngen mano ya. Kuliak ku batu dak dayu. Kemalang nasib. Cak si kau tu nipu mano ya? Haram. Coa ku namen buat na. Kuliak ku do'on, kuliak ku profil na si pejabat. Malang si ne nasib nu a. Woi, kila, gen kabar nu yo? Jo bajau blau nu? Ne ne coa bajau blau. Coa si model na. Tadi ke yo, sini ke ba, senggiat nuting ku nanya. Coa ge bajau rayo cai model. Selalu, coa ku nampak. Selalu kila. Baliak pio. Cuba bae, ayuk, malah ku nak di bio abiak saro nending ku ba. Kau mau tangen tun di o, umeak nu kerami. La umeak di, umeak yo si umeak do'o talang umai setuang ku sani ge cege tumunga. Bila ubuak. Api do'o? Hoi. Ayo. Ya Allah, jibeak lok magea utang. Hoi, dio mak To'i bi 2 taun 2 bulen ku. Aku ni pebergaya kumu. Hoi, kero utang o? Padeak kumu nadeak bilai rayo. Ayu ade ya, cik, coa ku nam liu yo. Nak bang, kadi ku me bang. Coa dana mu yo ba, uku ba kebiak butuh. Mama magea uyo, ayuk, rayo cigai perasaan kumu nye. Justru rayo ba kulo. Uku muat pokok ne, coa ku namen be, kamen be ku muat pada ase weh. Kulo utang o. Apa coa ku nirim be? Apa ko nak tongi bungai no? Ya Allah. Cak bungai ya bi 2 taun utang weh ya. Maro ba ko yo ku leli-leli kito dio uyo ko uyo. Udi duai ba kebiak ne, di duai ya kebiak kuat nyen ro ne, padahal kebiak nyen oi. Nah mengen ku di da. Utang ku muat pokok no. Coa ku namen pokok no. Aku mau magiak bulen rayo, bilai rayo. Coa masun kelmen be. Alamat. Mok ku kute hok nu, setongin. Ba, mok ku kute hok. Dio cuma, sekian kuyuk gurau aduk ku ayu, ah. Lah, coa ku namen wei, ku lok utang wei, coa ku namen wei. Coa ku namen isai kute ne, setengah em, dak ne tulung nyingan. Au, lipstik bedek bawa ko, ah. Ba, aduk nu, sa ku lok. Si ba biduan, biduan. Sio, au, yo, tegio. Uliak ne biduan o. Jalan teniar uyo dah, ba, oba, si nam kena umeak duai tiket. Mok aduk tun pulo si ni kak, ya. Ku mahap si bapela, mahap si bapela nu meh. Au, pade tecak ba aduk ku ni temu aduk tun, nah, jago hargo diri te sebagai wanita, kan? Iya, nah. Hoi, ade ko kemsok do'o, cok, kerupuk kali. Ade, cuma do'o ate kum do'o, kum seren malah kum nengan, ko banok ti. Rayo ba, bila sapi rayo ketujuh, ati sapi besut, buat kum ni, malio, buat nama ye, ya. Ade, nak mas tua ku si bi megea malah kum dio. Bi si manyong jen, di yuk. To'i be, nanti ke nama macam foto mana? To'i uyo coa ku namen merona ayu malang nye si ne. Bi ko anu kan agak ilo uyo bi nolong gilo buku. Ni ku basi ba ku sani bu ye. Au. Mero ku menengah ku ba, cigei ku sanggup midup tau i ba. Bak ne kerjo canam mata cara canam. Jobe midup anok model o. Kade ke kiro tu ke kayo lok muka tau i cak. Tau padeak kalau sempelang anok nemu. Cigei ku sanggup lok ku namen tau i ba. Conge. Gigi no bukui sani ganga pepek ngalem kulam. On, la kan liak ku badan no, ku buat keluargo telabu, 3 jam dia. Cama mata wi pula tu orang. Dalam ke anak no do o, Cak. Cak namu ya no dio do bapisan. Keturunan do o, bal nu inget kaya. Perkawinan sekian ngel nu ya no, mok bas model o dah. Iko babinga. Woi, kileak e, ku lok belek e, bi magrib deh. Be kileak, Leli. Weh, Leli, ade lok ku madeak. Sani gek e, mane kenirim caci o, kero cerito no? Sedih kami o ba. Uku bi transfer caci, Mak. Uliak ku batu, ya, sani gek. Ya Allah, si madeak. Kero mane o madeak lak ngeko. Si madeak, Adek, dan tolong transfer duit. Rayo ketigo iko gen kakak jemput, anu, kito jalan-jalan. Au. Lah, sudo teko manu yo. Cau, ayo. Ya Allah, ko malang ye nasib nu, Leli. Si kenai pekok nawal manu o. Nggak Facebook e. Ya Allah, api gen Facebook ne? Roni gen ne ba. Dalem kurung Roniana. Lah, mbak waria duk nu e, be. Weh, Cak, ku lok belek, weh, nyak. Be kileak, weh, Leli. Jadi tiak caci nu miring manu ya? Ade, ba. 150 ya. Uku minjem 100, uku goh ke nu 50 o, sudah ya. Lah, gero ku mebe ko coa melei, beda. Tengen ku ade butang ko coa melei. Sanigu yo ko butang. Lah, saya nak bi ikhlas, sanigu. Ko ugi mana? Ikhlas. Ku belek kelam bu yu. Ajam kadi a. Marto, dang de luar. Yam tia o. Belek. Hoi. Yo o. Tengen ku mok caci? Marto. Be mau subuh be ku mok. Lah be cecembiang subuh be ku mok, ko gemtu kuku. Ini sana kom kom can segean. Ini satu. Yo cak kumian ye, ba di kula. Yo, kula uyan. Wah, ku lok belek, weh, bi magrib je. Be ku mok caci o. Ambak ko cemok, be. Ba tengen ku mok caci o? Mak subuh dah. Lah, ko lam sa caci kileak. Au be, uku ade panggilan de sebelah, be. Ya Allah, masiak ko kerjo model o. Mencapui otak kamu. Weh, sudah ba, ku lok belek. Wah, padeak ko idup, mak nu maki caci o. Weh, ku lok belek, sudah ba dah gido o be, mau ku lok minta caci o. O, Tati. Padeak ngen selawei o, semuleu kan nadeak te da ba, tapi si bi teruak mugo anok lak coa namen Leli. Kunya ba uku model yo, nadeak tun jando uku ade aduk, nadeak tun ade aduk uku cegen aduk yo. Kuni ku model o, jaga. 75 kilai 4, bayangkan ke udi 140 kilai 2, berarti 440 uliak de mulai. Do o mesti ko mani bayar, ti ko mani ba butang sila. Cak, ku lok penyep kileak e. Bi dapet ku caci dah. Be mau subuh be ku lok minjem caci ngen Leli. Be coa si tinget, sudah si temagiak nenujai ku dah. Leli sana kom kom can segean. Ini caci 100. Ku cak kumian ye, ba di kula. Lah, be aku nak uyo, uyo, kula uyo. Lah, cak kumian je. Coa ko melei caci, coa ko nem lakak umeak ku. Lah, kero. Sudah. Oh, ni peko. Yo, jo bajau blau no. Ni ne cai bajau blau. Coa si model ne. Tadi ke sini ke ba, senggiat nuting pun aja. Coba ge bajau rayo cai model e. Selalu, coba nampak aku. Selalu gila. Kau ada satu buku ni, bukan tahu.